Kana, hai bang la de boy. An yi hau gom, pau tu jama no. An ja hau no. Ba. Kau na. Oi. Sada lu. Sada. Lo ai lai. Ya. Tau mang dio. Kan hai ki si. Oi lo de. Ai gam ni lai. Ya, ni ai ji ka man bua bu, jam ban jong oi lo de. Ibu nong hai. Ya, tau at lo la bu. Kali. Oi. Sada lo. Sada, sada, sada. An sada. Sada, sada. Oh, sada. Ta tai lai ba da kiu de, ta ta ma. Ni sat ti bu la. Yu sai da. Kali. Ni ta ai ka man bu. Ta jam ban no yu sai bu. Ni, ni, ni. Ni sai ni, ni. Madelan o azim na. Ni ai mai lai. Ku jang mang dang lo. Au, ku jang mang dang. Kai bu na so lo da ing bu ba. Lau ba ji kai. Ma ti ku lau lo. Ka ji. Ku asang ngen da sau yung wong bai. Ku ang bo lai ngai long bai. Kan. Jai ka na kai. Uan jama. Tau ji. Au la do i mang do na no. Na bu tawai tawai hang gam na. Na au ji na ju lau dai ing bu. Tau ji ka ne am e pul. Bo. Tawai tawai tang a bu sa. Am e pul ji ma. Tau ji. Kan ga uan jama. Kan ga kain dam am e pul. Adik lo tau ji. Kali. Ni ta ko ai ga mambu. Nu siak la bu. Nu asang ga. Nu la gam na. Ta ji ma yang ma pua. Kau nya. Sa di hai ong gi bu ji. Ni ka na sa ti ga ai ong. Hai ba ga. Lu bu ga ip lap sam. Jak se an ki ji ma. Sau ko yung wa agi ko. Ko abaji. Dak ka jalan. Kau nya. Au. Nai sat ti au. Ana ku ji. Nai sang na sau yung gi ji. Ka na ko. Ka lang ai ti ko. Ngai tak dan. Asa yung mang mun jak se la ko. Oh, kau. Nai sang na kang chung sat ti lam na. Ana ku ji no. Ni mai ji am la da. Am lang ni ma lang ka ne angai du. Nu ti ti jak se lang wa ji ka ne angai du la. Ni ko mai ji am la da. Mai e ba. Kau na. Mai ti ti. Ye. Ni kai yu dang. Nu jak se lang wa ji. Ngai kai ngai du la aya. Lang kai. Lau la bu ji si ba. Hai da kam no. Jak se la. Jak se ji. Ni mai ji am lang jak se la. Nu dik di jak se long a, a goi ga he la da. Mai e ba. Ka ne, ta ji he a lau la bu, lau bu. Nu gi a bu, goi. Ka ne ka du mang lam da sang. Tumai. Hoi, ti ti jak se ba da bu, hoi, ni, ngai du, ho. Hau jak se la hoi ji ba. Ni na jana dong. Nu o ji, nu hawan. Song su mai ju la na o ji ma. Tau ji. Lau la bu ji si ba hai ngai di lau. Ka ne, jam nun jam. Ami i pun. Ye. Ye, hai ka mo no. Wa. Kau nya. Wai. Ni ka no kong hep da ta ba. Sumai, mu ko lin. Ta wai. A ko lo sumai wap da ta ba. Sum. Kau nya. Ni. U ang ba ke ang sa ti da bu. Jam ban jong wai. Ta ji mang eng gu ki gai. Koi. Ka an. Hau bo ko sa da ga. Hau bo hau ki bu dang gu. Ka du sa no la. Ka ne ngai du gu da. Lo la ba hai da kam. Ta thom bu. Wa, wa. Tumai. Ka dia. Tumai. That what is no. Wa. Kau na. Ngo ngai da zam. Kalo. Obo. Woi. Ni ai kung da da woi. Woi. Olin. Ye. Tumai no. Wa. Nu ko kai ngai no. Ye. Kalo. Tumai no. Wa. Ni ni. Jala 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 ka. Kali. Nu sangji no, mi mat ang la gam bu, ta chi ama pua bu. Tumai ta chi, nu agi di, ma yang yang mu sana ko bu. Tangi kei zok agi, tiak si ngo agi, sa gai ta chi. Tumai. Ni ta chi ma yang ni hon na kwa. Tumai ako. Kali, muli sa sa. Oh, kada na liu da ako. Anji la ulo, sangi si no no. Ye, hi ba. Tumai lo. Ye. Ta chi. Ngai. Yak sa tin. Ta chi mi mat ang ngop sa. Yak ayu. Kalo chi di tu ta. Ta chi mi la ulo.